Jesarn, yn 30oo laa jeh Mee ny Mannan, yn vlein 1985, va'n emshir kayeeagh as fliugh. Agh dauesyn shen va er jeet son yn turrys dys Lerpoyl er 20 minnid dys 9 er y chlag, mee-haitnyssagh va'n cheayrt shoh. Lurg ny smoo na 150 dy vleeantyn, va shoh shiaulley s'jerree yn Phaggad Vree, v'ad gra, dys Lerpoyl. Kyndagh rish genney dy hurryssee ta çheet dys Mannin voish Sostyn ny laghyn t'ayn jiu, as daa cholught lhuingys, yn Phaggad Vree shiaulley dys Lerpoyl as Sealink Manx Line dys Heysham, prowal dy chosney argid dy liooar voue, va'n jees oc hene coayl argid erskyn towse. As er shen, v'eh resoonit magh eddyr oc dy co-vestey yn Phaggad Vree lesh Sealink, va er ve er ny phreevaadjaghey kiart beggan roish shen ec yn Thooder, as yn colught unnaneyssit co-vestit shoh dy hiaulley eddyr Doolish as Heysham ayns ynnyd Lerpoyl. Agh cha row yn co-vestey er ny chooilleeney fegooish boirey. Ga dy row paart jeu as cooid vooar dy ayrnyn oc 'sy Phaggad Vree ayns foayr jeh, va cooid vooar ny ayrnee hene slane noi'n red. Va'n chooish goll er resooney magh reesht as reesht ec olteynyn Tinvaal, as va aghinyn er nyn yannoo as taishbynyssyn noi yn co-vestey er nyn gummey. Agh tra va'n daill coshey er ny hayrn ersooyl, as ny teiddyn er nyn veaysley moghrey yn laa shen, b'leayr dauesyn shen va troailt er boayrd yn Mona's Queen dy re shen shiaulley s'jerree yn Phaggad Vree dys Lerpoyl. Paart dy vinnidyn magh ass Doolish, as yn Mona's Queen goaill toshiaght dy hiaulley gour e hoaie stiagh 'syn ushtey garroo. As eisht, paart jeu va er boayrd, cha row ad abyl cummal sheese nyn anjeeal ny'n jough. Ayns bolg y vaatey, va'n daa yeshaght mooar diesel as 10 cylinderyn ayns gagh fer jeu gimman yn Mona's Queen ec 21 mooir-veeiley 'syn oor. She ayns Mee Mean Souree 'sy vlein 1972 dy daink ee ayns shirveish yn Phaggad Vree. 2 oor shiaulley yn keayn. Hug shen traa dy liooar da sleih dy smooinaghtyn er yn co-vestey as er ny eiyrtyssyn oddys ve ayn kyndagh rishyn er Mannin as er Lerpoyl hene. Fud yn traa braew liauyr shen as ny baatyn Manninagh shiaulley dys Lerpoyl, va kianglaghyn mooarey er n'aase eddyr y daa voayl. Ayns y traa shen, haink Lerpoyl dy ve ny valley margee da Mannin, as ta Manninee dy liooar er n'gholl dy vaghey 'sy valley shen son dy chosney obbyr as dy hroggal seose lught-thie ayn, as ta paart jeu foast cummal seose ny kianglaghyn oc lesh yn ellan hene. Da ny Sostnee, she balley mooar Yernagh yn balley shen, as balley margee da twoaie yn Thalloo Vretnagh neesht. Agh da ny Manninee hene, she ard-valley Vannin er aght ennagh, balley Lerpoyl, ga dy vel ram jeu laccal geddyn rey rish. Agh yn laa shen, er yn turrys dys Lerpoyl, cheayll ny passineyryn yn naight voish Radio Vannin trooid ny kiaulleyderyn dy row yn co-vestey er ve er ny chooilleeney. As er shen, v'eh jeeaghyn dy re shen yn jerrey jeh kiangle mooar yn Phaggad Vree lesh Lerpoyl, as toshiaght yn shirveish noa eddyr Doolish as Heysham. Minnid ny jees lurg lieh-oor lurg munlaa, haink yn Mona's Queen stiagh dys yn Prince's Landing Stage, fo arrey beayn ny Liver Birds. Va çhionnal mooar dy leih er jaglym ry-cheilley er yn stage son dy chur oltaghey boggoil as creeoil daue er y vaatey, lesh bratteeyn as ard-choraa. Eisht ren yn Captan Bernard Quirk garraghey yn Mona's Queen son ny stundayrtyn s'jerree dys y stage, er aght by rieau schleioil. Va'n chied ayrn jeh'n turrys ec jerrey. 2 er y chlag. Shen yn traa va reaghit oc shiaulley back dys Mannin, as va just beggan ny smoo na oor dy hraa tannaghtyn ayns Lerpoyl. Daag ny gleashtanyn ec toshiaght y vaatey, as hie ny passineyryn coshey roue as yn scudlagh oc son dy hirrey barroosyn as taxiyn. Va paart jeu er jeet back lurg cur shilley er caarjyn as mooinjeryn ayns Mannin, paart elley cur jerrey er ny laghyn seyrey arree oc. Agh er y fa dy re shoh yn shiaulley s'jerree, va ram sleih jannoo turrys laa jeh, as shamraig ny red ennagh myr shen yn ynrican scudlagh oc. Va jeeragh traa dy liooar daue va laccal shooyl er yn landing stage, ny stravaigal mygeayrt mean y valley lesh shilley er ny shappyn mooarey. Va paart jeu laccal yn pynt s'jerree jeh'n lhune ynnydagh roish yn shiaulley thie. Va paays mooar er n'aase orroo dyn wooise da'n turrys garroo. Va obbyr dy liooar ry yannoo 'syn oor shen roish goll back dy Ghoolish. Va'n baatey ry lughtaghey lesh reddyn son yn ellan, as lesh bee son yn cafeteria as reddyn myr shen. Haink bann kiaullee dy Sea Cadets ayn dy chloie sorçh dy kiaulleeaght, as dy aagail yn vannaght ec yn Phaggad Vree. Haink Alan Jackson ayn neesht. V'eh gobbragh da Radio Vannin keayrt dy row, agh nish da Radio City ayns Lerpoyl. Beggan ny s'anmey na by chliaghtey, ren yn coontysseyr lhuingey Eddie Prescott cur yn fockle da'n çheshaght son dy ghooney ny dorryssyn çheu, as ghow yn Mona's Queen toshiaght dy ghleashaghey beggan as ny veggan veih'n landing stage. Va'n çhionnal mooar dy leih v'ayn er vooadagh eh hene son dy chur bannaght huc. Va'n brigade aile er jeet neesht lesh ny greienyn oc, as va ny maroonyn er nyn lhiggey seyr. Va'n çhionnal shen dy leih geamagh as gyllagh lesh ard-choraa, cur creeaght da'n vaatey as da'n Phaggad Vree, as cur bannaght daue va er çhee shiaulley. Eisht ren yn Captan Quirk stiurey yn Mona's Queen mygeayrt ayns kiarkyl mooar, cour shiaulley shaghey yn landing stage son yn keayrt s'jerree. Ga dy row cummey feailley ayn, va feallee dy liooar ayn va coe as keayney kyndagh rish yn cheayrt, yn brishey cowreydagh shymbolagh lesh yn ard-valley. As ayns cosoylaght rish yn turrys magh moghrey yn laa shen, kiune as rea va'n turrys stiagh dy Ghoolish. As ga dy row eddin elley çheet er yn emshir, va sleih dy liooar giu jough 'sy varr fegooish aggle. Reesht as reesht ren cooishyn yn Phaggad Vree brishey stiagh 'sy choloayrtys. Row yn covestey ny vriwnys mie? Vel ad er n'yannoo marran mooar faagail Lerpoyl? Foddee dy beagh yn freggyrt er shen ry-chlashtyn 'sy gheay. Agh un red va shickyr. Va cabdil ayns shennaghys yn Phaggad Vree er jeet dys jerrey. 'Sy thie queeyl, va'n seyr-stiureyder cummal yn baatey rish yn coorse kiart cour yn Ellan. 'Sy çhamyr jeshaght, va'n kishtey stiuree co-earrooderit cur conney dy liooar da'n vaatey dy reayll bieauid rea ayn. Cha row Doolish agh paart dy veeilaghyn ersooyl. May I have your attention, please? We expect to arrive at the King Edward Pier in Douglas at 20 minutes past 6. The doors to the car deck will be open at quarter past 6. Southwest 10 to 15 minutes. Thank you. 2 miles ahead. Tra nagh row agh paart dy vinnidyn roin goll stiagh 'sy phurt, va çhaghteraght veih'n Kiannoort, yn Reejerey Nigel Cecil, er ny cur sheese reesht trooid kiolleyryn yn vaatey. Ren eh gra: "Da'n chaptan as da'n çheshaght yn Mona's Queen, ta rea dy hraa ec jerrey. Ta'n Versey goaill foddeeaght son eu hene as son nyn shuyraghyn." As er shen, va'n shiaulley s'jerree voish Lerpoyl ec jerrey.